تەماشاکەرەیل عەزیز، هاتمە خزمەتان و حەلەقەی تازە لە بەرنامج سایکۆلۆجی. روژدان قەبوول بوود و ئەعمال، ان شاء الله ئەعمال گشتی مەقبوولە، ان شاء الله ئەعمال صالحە وە روژ گرتندان. ئمڕوو باس کەیم بابەتیگ تازە، فرە گرنگە و فرە عالم پرسنە ملی، خوەی چۆن تەشجیع مناڵ بکەیم ئەرا روژ گرتن. ئەی بابەتە، دوسێ بابەت وەلی لازمە باس بکەیمن. یەکم، فەوائد روژی گرتن ئەرا مناڵ چەس؟ دووم، ضوابط روژی گرتن ئەرا مناڵ چەس؟ یعنی کەی مناڵ تانید روژی بگرت و کەی تانید روژی نەگرت و کەی منع مناڵ بکەیمن لە روژی گرتن؟ چونکە گشت مناڵیگ نەتاند روژی بگرت. ئمڕوو باس ئەی بابەتە کەیمن، ان شاء الله، وە تەفاسیلی. توایم وەتی توایم بیشین چۆن تەشجیع مناڵ بکەیم ئەمل روژی گرتن. یعنی من لە وەرجە لازم یەک مەبدەئ نەفسی بیشیمن، خوەی نەظریەگە وە علم نەفس ئیشنە پی نەظریە سلوکیە. نەظریە سلوکیە ئیشن ئنسان گشتی تەسەڕفاتی سلوکی عبارە عن کۆمەڵگە لە منبهات، stimulus، هیلید ئنسان استجابە بدەد. یعنی هەر بیئەیگی دایر مەدارمان گشتی عبارە عن چەس؟ عن stimulus، یعنی منبهاتە. منبهات یعنی سەی کامرە بەرامبەر منبهە. من ئیسە حالین ئیوە دیننم، منبهم ئەرا ئیوە. ئەی روشناییە کەمل دیم چاومە خوەی گشتی عبارە عن منبهاتە. گشتمان ئیمە هەر منبهیگ دینیم وە بیئەی خوەمان، وە ژنگەی خوەمان، ئیمە یەک استجابەیگ دەیم ئەرای. استجابەمان ئەما حرەکە بوود، ئەما یەک تەسەڕفی بوود، ئەما یەک، یعنی ئەی تەسەڕف کەیمەی خوەی عبارە عن استجابەس. استجابەس. ئەی نەظریە ئیشت هەر استجابەیگ لە استجابات ئەرای مثیرات دایر مەدارمم بیئەمان گشتی بصورە عامە. ئەی استجابەمانە، ئەگەر دیای استجابەگە ئیمە تعزیز دیمن، یعنی پاداش دیمن، ئیمە چەکەین؟ محاولە کەیم دائما تکرارە ئەی سلوکە بکەین. یعنی مثلا، تو مناڵیگ وەختی یەک چشتی دینت، یەک تەسەڕفی کەد بەرامبەری، بەرامبەر باوگ، ئەو بەرامبەر دایگ، ئەو بەرامبەر برا خوەشک، رەفیقەگانی، هاوساگان، مجتمع بصورە عامە ئەو بیئەیگی خوەی معیشەت کردێسە پی. ئەگەر دیای ئەوە، دیای استجابەگەی تجاه ئەو مثیرەکی، ئەو دیای خوەی، یەک تعزیزی دی، یەک پاداش دی، یعنی مثلا باوگە وە تەسەڕفەگەی وەتە پی ئافەریم، و ئەو تەسەڕفێک کە مناڵەگە کەدەی. ئافەریمگەش شەرت نیە وە قسە بوود، شەرت نیە. نە، جار هەس وە تەماشاکردنە، جار هەس وە خەنستنیگە، جار هەس وە یەک استجابەیگ لە باوگ و دایگ لە مجتمع لە دایر مەدارە ئەو مناڵە ئەو کەس، حتی ئیمە گەوراگان ئەیضا تەسەڕفمان، تەسەڕفاتمان، فێربوونمان، سلوکمان اعتماد کە دەمێت مەسئلەیە عمل منبهات، مثیرات، استجابات، تعزیز. ئەی مناڵە یعنی خەنستن بوود، ئەی نەظرەی حەنانی بوود لە باوگ و دایگ لە محیط لە مجتمعی چەکەد ئەی مناڵە ئەو ئەی کەسە هەر کەسی بوودن، بەس ئیمە ئمڕوو باس مناڵ کەیمن. محاولە کەد ئەی مناڵە تکرارە ئەی مەسئلەیە بکەد. ئیمە چەکەیمن؟ یەکم جار ئەرا مناڵ تاکو تەشجیع بکەیم ئەرا روژی گرتن حەسەب ئەی نەظریەیە، ئنو وەختی روژی گرت یەک پاداشتی بدەیمە پی، یەک تعزیزی بدەیمە پی. تعزیزەگەمان چەس؟ طبعا ئەکید باوش گرتنە، ئەکید ئافەریم کردنە لە مناڵەگە، ئەکید یەک قسەی خوەشی ئەرا مناڵەگە، ئەی قسەی خوەشە، ئەی باوشە، ئەی نەظرەی خوەشە، ئەی کەذا، یەک گشتی تعزیزە ئەرا مناڵەگە. تعزیزە ئەرا مناڵەگە. مناڵەگە چەکەت؟ نفس الوقت ئیمە تانیم یەک طریقەی تریش وەل ئەیانە مثلا. دائما بپرسنە مناڵ مثلا چە دڵت تۆ دەم الفطور، چە دڵت تۆ دەم السحور، چە کەذا کەذا. یە تعزیز ئەرا مناڵەگە. مثلا على سبیل المثال تانیم یەک چشت بکەیم، مثلا ئەگەر من توم دایک باز دایک و باوگ هەست تۆت مناڵەگەی فێر بکەت ئەمل روژی گرتن. دینت مناڵەگە میات یەک دافعی نەیرێت ئنو روژی بگرێت. یعنی مناڵەگە مثلا خوەی نیەتوەد ئەو خوەی رەغبەتی نیە ئەو خوەی یەک روحانیەی نەیرێد ئەرا روژی گرتن. تو تویت ئەی روحانیە زیاد بکە، ئەی رەغبە زیاد بکە دەێ مناڵەگە. بیشە مناڵەگە مثلا بین مناڵەگە چە حەز کەت؟ لە پایسکل حەز کەت، لە پلەی حەز کەت، بین لە چ مەسئلەی معینێک حەز کەت. ئەگەر باوگ و داگەگە ئمکانیەت دیرن یعنی. بیشە مناڵەگە وەڵا باوە مثلا ئەگەر 30 روژ کەمل کردی، و مناڵش نیە بود ضغط بکەدە ملی ئەکثر من لازم، چونکە هەر چشتێک ضغط بوودە مل مناڵ بالذات نفوری بود لەو چشتە. نە. مثلا ئەگەر دیندە ئمکانیەتی مثلا 20 روژ، بابا مثلا ئمسال ئەگەر تو 20 روژ روژی گرتی مثلا پلەی سینمەرات. هەستیان مثلا تانە 30 روژ دینت باوداگە وضع صحی و جسدی مناڵەگە توانەی هەس ئنو روژی بگرێت. تەمژە باوە مثلا ئەگەر 30 روژ روژی گرتیدن، مثلا نای 30 روژەگە فلان چی سینمەرات. ئەعید فلانە چی سینمەرات. ئەیە چەکەدە مناڵ؟ یەک دافع، یەک مۆتیڤەیشنی دەدە پی، ئنو محاولە کەت قەدەر المستطاع ئنو روژی بگرت 30 روژەگە. ئەی نەظەریە چێشت ئەیضا ئموتی من منبهات، استجابات، چە دیای ئەوە چە تێت؟ تعزیز تێت. ئەگەر عقاب هات دیای ئەی ئستجابەی ئنسانە، هەر نەوعیگ لە عقاب بوود، هەر نەوعیگ لە، ئەگەر قسە کرد بوون، ئەگەر تەماشا کرد بوون، ئەگەر التهدید بوود، یە گشتی عبارە عن انواع العقاب، محاولە کەت مناڵ تکرارە ئەو سلوکە نەکەت. فإذا انسان، گشتمان بصورة عامة و بالذات مناڵ، تانی عن طریق پاداشت، عن طریق پاداشت، عن طریق ثواب، تانی بیلیم یەک مبدأی غرس بکەیم، لە یەک سلوکیگ دائم بوودە لای. ئیسە باس کەین، ئیمە ئیسە فێر باس کردیمن بەسیتترین نەظەریە، کەمترین وەقت باس کردیم چین تەشجیع مناڵ بکەیم ئەرا روژی گرتن. ئیسە باس کەیم فەوائد روژی گرتن ئەرا مناڵ چەس. مناڵ، ها، بیلە باس بکەیم ئەوەل جار مناڵ کەی تان روژی بگرێت، ئەو کەی تانی بیلیمنەی روژی بگرێت. طبعا حەسەب نەظەریات دائما ئیشت ئیمە خوەی ئەکید کە دین، کە شەرع، ئیمە ئیشت سن البلوغ. سن البلوغ خوەی معروفە ئەگەر دێت بود، ئەگەر کور بود. یە مەسەلەی دینیە لای من نیە، من سایکۆلۆژیم ئنسان، علم نفس قسە کەم. ئیمە مناڵ لە جسدیا صحیا ئیشت لە 7 ساڵان مناڵ تانود روژی بگرێت. لە 7 ساڵان تانود روژی بگرێت. ئیسە تیاین باس کەیمن، باس کەین فەوائد روژی گرتن جسدی و نفسی چەس ئەرا مناڵ. فەوائد روژی گرتن، طبعا ئەگەر باین بالإضافة جوانب روحیە، و جوانب نفسیە، و جوانب، ئەکید جانب جسدیش فرە فرە مهمە. جانب جسدی لای مناڵ، مناڵ ئەگەر وەختی روژی گرت، یەکم چشت مناڵ هیل دەی روژی گرتن هیل دەی خلاص بود لە خەلایە، چە خەلایەی مردیەس ئە گیانی، هیل جسم خلاص بود لەلی، و جسم لەنو مناڵ قادرە ئەرا بنا جسم لە گەورا زیاتر وە فرە، چە کەت تەخەڵص کەت وەی روژی گرتن، خلاص کەت، خلاص بود لەی خەلایەکی مردیە، خەلای تازە جسمی دروست کەت. دوم نقطە لە فەوائد جسمی ئەرا جسدی ئەرا مناڵ، انه هیل دەی لە سموم گیانی خلاص بود. روژی گرتن لای مناڵ چە سموم متراکمە گیانی لە وەرجەی 7 ساڵان، لە مناڵەکی هاتیەسە دنیا تا بوودە عەمری 7 ساڵ، 9 ساڵ، 8 ساڵ، ئەوە یەمەکی روژی گرت. مەلیئە متراکمە، جسم متراکم مەلیئە وە سموم متراکم وە گیانی. ئەی روژی گرتن هیلت جسم مناڵ خلاص بود لە ئەی سمومەکی ها گیانی. سێم یعنی ئەهمیە ئەرا روژی گرتن لای مناڵ خوەی، مناڵ ئەثنا روژی گرتنی هیل دەی بنکریاسی نشط بود. مناڵ بالذات زیاتر لە گەورا. گەورا ئەیضا بنکر، بەس مناڵ وەتم باس کردم انه مناڵ جسمی قابلیە دێرێد ئەرا تجدید خوەی، قابلیە دێرێد ئەرا بنا زیاتر لە ئایەم گەورا. فمناڵ دید بنکریاسی کاری فرە فرە مضبوط، کاری فرە فرە متوازن بود و فرز انسولین و گیان. نقطەی تر فرە فرە مهم هەس، خوەی ئشت مناڵ، خاصة ئیمە دینی مناڵەلمان، ئەغلب مناڵەلمان خوەی دائما، خاصة وە دول خلیج، یعنی ئیمە باس کەیمن دول ئیمە، دول وەک مناطق ئیمە، دائما معانات کەن مناڵ، مناڵ معانات کەن لە سمنە، یعنی قەڵاوە، لە قەڵاوی. ئەکید روژی گرتن هیل دەی خلاص بود لە بعضە ئەی سمنەیە. یەک نقطەی تر هەس فرە مهم، مهم ئەرا روژی گرتن لای مناڵ خوەی هیل دەی، مناڵ، جهاز هەضمی مناڵ فرە فرە صحیح بود، یعنی فرە کاری متوازن بود، چونکە عەمەلەی روژی گرتن و صبر ئەمل بینانی و بیئاوی هیل جهاز هەضمی ئعادەی نشاط خوەی بکار بکەت وە طریقەی صحیح. یەک نقطەی تر هەس فرە مهم جسدی ئەلای مناڵ، روژی گرتن مناڵ خوەی هیل دەی قابلیات عقلیەیە، تەرکیزیە زیاتر کەت. ئیسە باس کەین، طبعا ئەکید ئیمە باس کەین، وەختی باس کەین وەتیمن تأثیر روحی هەس، جسدی هەس، نفسی هەس ئەرا مناڵ، ئیجابیات گشتی، نقاط ئیجابیە ئەرا مناڵ، انه فوائد روژی گرتن ئەرا مناڵ. نقطەی تر خوەی لە لای نفسی، نفسی چەس تأثیر روژی گرتنە مل مناڵ. مناڵ وەختی روژی گرت ئەی فترەیە، ئەی فتراتە. ئەولا ئەی فتراتەکی لە ساعت ئەوەنە ئفطار، سحور، سحورە تا ساعت ئەوەنە ئفطارە. ئەی وەختە هیلت مناڵ ضبط نفس خوەی بکەت. فێر بوودە مل ضبط نفس. نفس گەورا، ئیمە چین وەتیم ئیجابیات روژی گرتن ئەرا گەورا چەس. هیل دەی ضبط نفس خوەی بکەت. هیلت لێک لاین روحانیەک فرە گەورا بوودە لای. هیلت یەک راحە نفسیەک بوودە لای لەنو ئیمە وەتیمن ئنسان دائما وە نەظەریە سلوکیە وەختی باس کردیم وەتیم ئنسان خوەی عبارە عن فێربوونە و فێربوونەگەی عبارە عن مثیراتە و استجاباتە و تعزیزە. مناڵ وەختی روژی گرت وەختی دیا و ئفطار کرد ئەی ئفطارە بحد ذاتی، ئەی ئفطارە بحد ذاتی چشتگە فرە فرە گەوراس لای مناڵ یەک تعزیزگە فرە فرە گەوراس. ئەی تعزیزە ئەیضان یەک تعزیز هەست لاین نەفسی ئیمە وەتیمن لاین نەفسی ئنسان تعزیز نەفسی ئنسان خوەی فرە فرە خاسترە لە تعزیز خارجی. یەعنی پاداشت خارجی. ئنسان وەختی راضی بوودە مل خوەی، ئنسان گەورا وەختی راضی بوودە مل خوەی مهمترە لە راضی بینە دەشت. مناڵ وەختی روژی گرت احساس کەت وە رضا ئەمل داخل خوەی، ئەمل نەفس خوەی. ئەی ڕضا ئەمل نەفس خوەی فێری کەد، ئنو ڕضا ئنسان، ڕضا خوەی ئەمل خوەی خاستر لە ڕضا ئاخەرین ئەملی. چونکە ماتوڵ ڕضاگەی ئەمل خوەی لە تەقەڕوبە لە رب العالمین و یەک سنەیگ کەد کامل بە شێوەی تەواوی کەدەی، یەک پاداشت داخلی دەدە پی هیلدەی یەک ثقەی بودە خوەی. ئەی ثقەیە فرە بەرزی کەد لە لاین صحە نەفسیە، مناڵە بەرز کەد لە لاین صحە نەفسیە. ئنجا دیاو یەک چتر فرە گەورا دەدە مناڵ. مناڵ وەختی گشت عائلە هانە دەشت ئەو وەظائفە کاریانن، وەختی گشتیان گردەو بوون ئەمل وەجبەی ئەفتار، یەک روحێگ عائلیگ، اجتماعیگ، نەفسی دەدە مناڵ، هیلدەی ئحساس بکەدە عائلە و ئحساس بکەدە عائلە و ئەمانە عائلە و یەک خوەشی دەی، یەک سەعادەی دەدەپی فرە فرە گەورا و فرە بەرز. ئەکید ئەی مەسائلە وەختی گردەو بوود وەل یەکتری، ئەگەر لە پاداشت باوگ و دایگ و دەور و بەر و پاداشت خوەی ئەمل خوەی، یان راضی بین خوەی مناڵ ئەمل خوەی و ئەی گردبین عائلەیە وەختی گردەو بوود وەل یەکتری، گشتی یەک پاڵنەر، یەک دافعی دەپی، یەک چشتی دەدەپی، یەک سمە، یەک میزەی دەدەپی، ئیلد ئەی مناڵە ثقەی بودە خوەی بەرز و ثقەی بودە عائلەی زیاتر، ئەی ثقەیە وە خوەی وە عائلەی ئەکید یەک سمەی نەفسی بەرزیگ دەدە مناڵ، نە بەس تەئثیری وە رەمەضانی ئستمرار، نە ئستمرار کەدە شەخسیەی و حەیات گشتی. ئیسە تیاین باس کەین هەس بعض شروط و ضوابط ئەرا روژی گرتن مناڵ. یعنی ئەی چتێل لازمە باوگ و دایگ لازمە بنەنەی بیریان بکەن یەک قاعدەیەک، یەک قانونیک، یەک قانون گەرایان و روژی گرتن مناڵیان. یەکم چشت لازمە وەجبەی سحور مناڵ دەسم بود و کافی بود، فرە مواد غذائیە بودە پی کی مهم بودە ئەرا مناڵەگە. ئەوەلین یەکم لازمە سحورەگەی بروتینات بودە پی، کاربۆهیدرات و سکریات طبیعیە، سکریات طبیعیە. دووم لازمە دایگ و باوگ تەئکید بکەن ئەمل مناڵ ئنو بخوەد کەمیات معینیک لە ئاو وەفیرە، زیاتر چەنیک زیاتر ئاو بخوەد چەنیک خاسترە. سێیم خوەی تەئکید باوگ و دایگ ئنو مناڵ لە جای ئەی حەلەویات مە حەلەویاتە کی خوەی صحی نیە، ئنو تەشجیعی بکەن، ئنو من فواکە خوەردن، فواکە طبیعی. تەئکید بکەنە من مناڵ ئنو عەسائر طبیعی بخوەد، بەدەل ما عەسائر ئەی صناعیە بخوەد. ئەی عەواملە گشتی هیلد یەک قوەتی دەدە مناڵ، وە سحور، وە فطور، یەک قوەتی دەدە مناڵ، قوەت جەسەدی دەدەپی، ئەیضا قوەت نەفسیش دەدەپی. چونکە ئیمە تەرا، ئیمە وەختی باس کەین قوەت جەسەدی، تەرا قوەت جەسەدی مکملە ئەرا قوەت نەفسی. ئیمە عەلم نەفس، ئیمە وە صحە جەسەدیەیە، وە عەلم نەفس تەماشا کەیم، 90% لە ئین نەفسیە ئنسان اعتماد کەد، 90% اعتماد کەد ئەمل راحەی جسمیەی خوەی. وشبع جسم ئەرا احتیاجاتی. فضروریە باوگ و دایگ بۆنە نەظەر اعتبار ئەی طریقەیە و سحور و ئەفطار ئەرا مناڵ. تەماشاکەر عەزیز، ئیسە باس کەین چ حالاتیگ لازمە باوگ و دایگ نەیلن مناڵەگان روژی بگرد. ئەولەن، ئەگەر مناڵ خوەی ئەساسەن سوء تەغذیە داشت، ئەگەر سوء تەغذیە داشت، خوەی ئەسڵەن وەختی سوء تەغذیە دەرد مناڵ نیەتان روژی بگرد و باوگ و دایگ مەفروضە جەبری نەکەن ئەم روژی گرتن. ئەگەر معانات کرد لە ئەنیمیا، مناڵ لە ئەنیمیا ئەو فقر دەم، لازمە باوگ و دایگ منعی بکەن لە ئین، لە روژی گرتن. ئەگەر مناڵەگە مەرەض معەنێک داشت، مەرەض معەن، مەهما بودە ئەی مەرەضە، و بالذات ئەگەر مەرەض سکر داشت، لازمە باوگ و دایگ منعی بکەن لە روژی گرتن. ئەگەر مناڵ خوەی ئەسڵەن هەس ئیمە فرە مناڵ، و خاصەتەن وەی عەسر حەدیثە کی متناول مناڵ ما ئەی ئەنواع چپسە و ئەنواع حەلەویات و ئەنواع ئەی مەسائلە. ئەگەر مناڵ خوەی فقدان شەهیە دیرد ئەسڵەن ئەرا نان خوەردن و فێر بێسە ملە ئەی مەسائلە، باوگ دایگ لازمە جەبری نەکەنە من روژی گرتن. ئەو على الأقل لە وەرجێ ئەوە وە دوو مانگ سێ مانگ منع مناڵ بکەن لەی مەسەلەیە، تاکو شەهیەی عەدل بکەن، تاکو بتانن بیلنەی روژی بگرن. ئەگەر مناڵەگە ئسهال داشت، معانات کرد، ئەگەر مناڵەگە جەفاف داشت ئەسڵەن، فە ئەی مەسائلە لازمە باوگ و دایگ بۆنەی بیریان، بنەنەی بیریان، تا نەیلن مناڵ روژی بگرد. ئەگەر توستن روژی بگرد، لازمە معالجە بکەن لەی ئەمراضە، لەی چتێلە. یەڵا تانن جەبری، ئەو جەبری، ئەو تەشجیع، جەبر. ئیمە مناڵ جەبر نیەکرێت. مناڵ لازمە جەبر نەکرێت نهائیەن. مناڵ ئەگەر جەبر کریا ئەمل تصرف معەنیک، وە قوت، ئەو وە تهدید، وە ئەی مەسائلە، مناڵ دیر بود لە ئەی مەسائلە. لە هەچ شی ئیمە توەمێ فێر بود. مناڵ لازمە وە شێوەیەک بە طریقەی باینەرە چین تەشجیعی بکەین. بیلمی حەز بکەد لە چتەگە، نە نفور بکەد، نە دیر بود لە چتەگە. تو ئەگەر جەبر مناڵ کردیمن، جەبر مناڵ کردی ئەمن تصرف معەنیک نە دیر بود لەلی. بەس ئیمە ئەگەر وە تەشجیع، وە شێوەی سایکۆلۆژی نەفسی خوەش، تانی تەشجیع مناڵ بکەیدە من هەر تەسەرفک تۆی بکەدەی. بەس و بەذات ڕوژی گرتن، ڕوژی گرتن لازمە جانب ڕوحانی بۆدە تی، جانب تەشجیع بۆدە پی. یەک نقطەی تر هەست، دائیمەن ئەبەد وەل مناڵ ئەمل عقاب فێری نەکە، نەیشنە مثلا ئەگەر ڕوژی نەگرت چترا جەهەنم ئەگەر کەذا. نا، فێر مناڵ بکە ئەمل جەنات، فێری بکە ئەمل نیزیک بین لە رب العالمین. مناڵە نەترسن، مناڵە نەترسن ئەگەر مناڵەگە ڕوژی نەگرت ئەو شکاند ڕوژیەگە. نا، نەخێر تهدیدی نەکە، فکری نەکە وە عقاب رب العالمین و جەهەنم و ئەی مەسائلە. نا، نەخێر. دائیمەن بیلەی مناڵ تەماشای رەحمەت رب العالمین بکە تاکو حەز بکەت لە ئەو چتە کی ئیمە تۆیمنەی فێری بوود. تەماشاکەرەیل عەزیز، هاتینەرا کۆتایی حەلەقەمان. ان شاء الله سوود وەرگرتن، ڕوژدان قەبوول بوود و حەلەقەی تر ان شاء الله دینمەدان وە بەرنامج سایکۆلۆجی. خوا حافیز.